Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Алай 2011 лагьай йис Дагъустан Республикадин халкьдин артист, Россиядин лайихлу артист, Дагъустан Республикадин Госпремиядин сагьиб, машгьур режиссёр ва драматург, общественный деятель Эседулла Сеферуллаевич Наврузбекован 70 йисан юбилейдин йис я. Къенин чи суьгьбетни, гьуьрметлу дустар, гьелбетда, адан яратмишунринни пешекарвилин рекьикай кьиле фида. Наврузбеков Эседулла Сеферуллаевич 1942 лагьай йисан 25 лагьай январдиз колхоздин председатель Сеферуллагьанни доярка Имаматан хизанда, Кьасумхуьруьн райондин Векьелрал дидедиз хьана. Хайи хуьруьн школада кӀелиз башламишна, ирид лагьай класс Алкьвадрални ЦӀинитӀал акьалтӀарна. Муьжуьд ва кӀуьд лагьай классар Кьасумхуьрел, 10 лагьай классни Хив райондин КъванцӀилрин хуьре акьалтӀарна. Дуьньядин уькӀуь-цурудакай хабар жезвай жегьилди 1961 лагьай йисан гатуз Дербент шегьерда кардик квай культпросветучилищедиз документар вугана ва и йисалай ам и училищедин студент я. Амма кӀелун юкьвалай атӀана 1962 лагьай йисан зулухъ ам Советрин армиядин жергейриз тухвана. Тамам 3 йисни 3 вацра давам хьайи адан аскервилин къуллугъ Майкопда, Брестда ва Германияда военный телеграфиствиле кьиле фена. Ам хайи ватандиз сержантдин чинда аваз хквезва. Эседулла Сеферуллаевич, куьн хайи ерийрикай са гъвечӀи суьгьбет ая чаз. Хайи ерияр рикӀел хкун гьар са касдин, им бахтлу макъам я. Хайи йис лагьай вахтунда квез чизва гьихьтин вахтар тиртӀа, дяведин вахтар хьайиди я, дар вахтар. ГьакӀ хьайила заз а вахтарикай ихьтин гзаф изитар акуначтӀани, вучиз лагьайтӀа, дидеди заз чидай гьалда виридалай артух заз гузва. Гьада гъвечӀиди яз акуна. Хуьр чи хъсан чкадал, дагъдин кукӀушдаллай хуьр я, Векьелар. Хъсан векьер, кьалар, ахпа стха тарар, тамар, гьайванар хуьдай чуьллер. Хуьруьз чи еке тарих авайди я, хуьруьн юкьвал чи алай тир са кьакьан кӀвалер, зи рикӀел аламай, кьуд гьавадин кӀвалер эцигнавай, Векьелар Малла Рамазан лугьуз, девлетлу кас авай тир Векьелрал. Гьар сеферда хъфиз алахъзавайди я, гьайиф хьи, гьамиша жезвач, хуьр чи виридан рикӀ алай. Аниз гилани гзаф инсанар къвезвайди я, ялар ягъиз, къайи ятар авай чкаяр. Армиядай хтай Эседуллагьа сифте нубат яз, гьелбетда, училищеда кӀелун давамарзава. Ина ам сифте яз театрдин искусстводин кьетӀен сирерихъ галаз таниш жезва. Адан пешекарвилин гележегдиз таъсир авурди ина муаллим хьайи, Москвадинни Ленинграддин театррин кьуд кьиликай хабар авай тежрибалу муаллим Леонид Ильич Граник хьана. Гуьгъуьнлай муаллимдин лап гьа рекьидай йикъалди абуру чпин тамам битав хьанвай дуствал давамарна. Гьа икӀ, училищеда режиссёрвилин пешедай яру диплом къачунвай жегьил Эседулла 1967 лагьай йисуз Лезги театрдиз актёр яз кьабулзава. Амма адан фикирда кӀвалахун тушир авайди. Театрдин режиссёрвилин сирер дадмишнавай, и пешедал тамам ашукь хьанвай, театрдин искусстводи суьгьуьрда тунвай жегьилдин рикӀе анжах кӀелун давамарун тир авайди. Гьа икӀ, 1967 лагьай йисуз рикӀе чӀехи мурадар авай, къастунал кӀеви векьеларви лезги хва Москвада государстводин культурадин институтдиз гьахьзава. КӀелиз фена высший режиссёрский курсариз Москвадиз. Ахпа ам куьтягьайла гьа йисуз зун фена кӀелиз аспирантурадик заочный формада. Режиссёрдиз эгер вичин театрдин дувулар, дибар хъсандиз чин тийиз хьайитӀа, адавай хъсандиз я тамашаярни эциг жедач. Адаз акуна кӀанзава къенин йикъан проблемаяр, обществода физвай, гьабур художественный формадиз элкъвена сегьнедай къалурна кӀанзава. И кӀвалахар вири чирун патахъай са режиссёрский пешедикай ам жезвач, хийир къачуз, хийирлу жезвач. Чир хьана кӀанзава тарих, театроведческий анализ, къачунвай произведениедин, пьесадин, артистриз, сифте артистриз интересный жедайвал, ахпа гьабур килигзавай тамашачийриз интересный жедайвал. ГьакӀ хьайила за фикирна, сифтени-сифте за кхьена кӀанда жуван театрдин тарих. Театр арадиз гъайи Идрис Шамхалова, Сефербек Агабалаева, Саадидин Велиханова, ахпа арадиз чи искусство хкажа, виниз, вини дережадиз РСФСР-дин халкьдин артистар тир Мурадхан Кухмазова, Шамси Кухмазовади ва маса-маса ГИТИС куьтягьна хтанвай артистри, ахпа Бакуда студияр куьтягьна хтанвайбуру. Малум тирвал, гьар са касдин мурад, къаст вичин уьмуьрда фу недай, хизан хуьдай са рехъ, са пеше жагъурун я. Амма Эседуллагь Сеферуллаевич пуд пешедин сагьиб я. Сад лагьайди, ам и жигьетдай кьилин образование авай, чӀехи пешекарри, критикри къимет ганвай машгьур режиссёр я. Ада режиссёр яз вичин яратмишунрин уьмуьрда Загорск шегьерда «Зи дуст Колька», Махачкъалада ДГУ-дин театрдин студияда «Июньда къакъатун» ва «Трибунал» пьесаяр, Лезги театрда 51 пьеса, Котласский театрда 14 пьеса, Аварин театрда кьве пьеса эцигнава. Творческий инсандиз гъвечӀи са вакъиа хьанмазди гьам драматизироватьзавайди. Гьадаз жагъуриз кӀанзавайди, гьадаз вучиз икӀ хьанва, вучиз икӀ жезва лугьуз, дувулар гьинай къвезва, и хъсанвал, и писвал, вуч я конфликт обществода авай, социальный конфликт, вуч я, значит, бытовой конфликтар, традицияр, новаторствояр, пьесаяр кхьиз кӀан жез хьана заз. Коллективда, обществода, хизанда гьикӀ инсанри чеб рекье кьиле тухузватӀа. Перестройка башламиш хьайила зун ахварай аватайвал хьиз хьана заз. Гьа вахтунда за кхьена 87 лагьай йисуз. Са дуст гьалтна зал, дуст, зун Россиядай хтанвай тир а вахтунда, гьелелиг кӀвалах квачир министерствода культурадин, Махачкъала, са дуст гьалтна зал, и дустуни зун тамашнач. Им захъ галаз рахаз хьана генерал хьиз, директор хьиз, има ресторандин директор тир гьа вахтунда. И заз ша лагьана ресторандиз, икӀ эцигна вири, заз пьеса жагъана. Заз пьесадин идея жагъана, гьикӀ хьайитӀа «Санитар» кьил ганваз пьеса. Им за сифте кхьей пьеса я. Драматург яз Эседуллагь Наврузбекова цӀийи ирид пьеса эцигнава. Россиядин писателрин союздин член тир адан къелемдикай урус чӀалал «Дагълара ханвай театр», «Лезгийрин театр», «Шарвилидин игитвилер», «ЧӀехи кьверикчи», Шарвилидикай трилогия, «Хцихъ галаз суьгьбетар», лезги чӀалал «Шарвили», «Уьмуьрдин драмаяр», «ЧӀехи кьверикчи» ктабар акъатнава. Ибур вири, гьелбетда, устаддин чӀехи бажарагъдинни зегьметдин нетижа я. Юлдаш Наврузбеков сценарист, постановщик ва мярекатар кьиле тухузвай кас хьизни машгьур пешекар я. Ада 1987 лагьай йисуз Махачкъалада кьиле фейи «Театральная весна», 1988 лагьай йисуз Махачкъала шегьерда фольклордин сувар, 1989 лагьай йисуз Избербаш шегьерда фольклордин сувар, 2001 лагьай йисуз Москва шегьерда Яран сувар, мярекатрин сценарияр кхьена ва абур кьиле тухвана. Гьадалайни гъейри, ам 2001 лагьай йисуз Имам Яралиевахъ галаз санал Ахцегьрин хуьре сифте сефер яз Шарвилидин суварин тешкилатчини я. Ну, с творчеством Эседуллы Наврузбекова я давно уже знаком. Я вообще любитель театра. Эседулла Наврузбекован яратмишунрихъ галаз зун фадлай таниш я. Театрдал рикӀ алай кас хьиз зун гьамиша тамашайра ва гьакӀ цӀийи тамашаяр кьабулдайлани жезва. Аллагьдин патай и жигьетдай чӀехи пай ганвай а касдал за дамахзава. Ада вичин бажарагъ анжах дуьз терефда, къенивилихъ, халкь патал, неинки лезги ва гьакӀ вири халкьар патал менфятлувилелди ишлемишзава. Ада ингье 40 йисалай виниз кӀвалахзавай ва 20 йисан къене регьбервал гузвай коллективдихъ чӀехи агалкьунар ава. Къе ам театрдин художественный руководитель я. Адалай гьам коллективдин агалкьунар ва кӀвалахдин ерини аслу я. За кьатӀузвайвал, им тек са лезги халкьдин милли театр туш, им интернациональный театр я. Ада сегьнеламишзавай драмадин тамашаяр къачуртӀа, ина чаз азербайжанрин, украинрин, грузинрин, французрин, немсерин яратмишунар аквазва. Абур вири лезги театрдин сегьнедал къалуриз лайихлубур я. Интернациональное. В его постановках, если просмотреть, прослеживаются и зарубежные, азербайджанские, украинские, грузинские, французские, немецкие, и всякие вот спектакли, достойные быть на сцене Лезгинского театра. 2011 лагьай йисан декабрдин вацра Эседулла Сеферуллаевичан 70 йисан юбилейдиз бахшна передача гьазурзавай чун Дербент шегьердиз рекье гьатна. Адан тамам хайи кӀвализ элкъвенвай лезги театрдиз гьахьай чаз ина театрдин цӀийиз хьанвай директор юлдаш Алибег Мусаева планёрка тухузвайдакай чирвал гана. И гуьзел залда кьиле физвай планёрка чна чпивай ихтияр къачуналди лентиниз къачуна. Кьилди къачуртӀа, ингье адан са бязи уламар. Ава положениедиз килигна, гьакъикъатдиз килигна, анализ авурла, я чаз хуьрерал гьакьван выездар ийидай йисан къене гьахьтин вахтни авач, я хуьрера гьахьтин клуб, помещенияр ава, идараяр ава, ацукьдай чкаяр ава, сегьнеяр ава, клубарни авач. Има гила чна кӀанз авунач лугьузвайди туш, довольно поздно лугьузвайди туш, но реальность гьалай къенин йикъан гьахьтинди я. Спектакльдин зависимости чи замар по зрителю, администратор, лап да хъсандиз организоватьна, ам къалурдайвал, яни чна ма ханмазди, ше ама хвена кӀанда сегьнеда, чарадалди. Амма са 15 лагьай спектакль къугъвал ахпа жезвайди лугьузва еке алимри театрдин сегьнеди. ГьакӀ хьайила кӀвалах гзаф ама. Планёркадилай гуьгъуьниз театрдин коллективди чпин йикъан пландик квайвал, мукьвал йикъара сегьнеламишиз кӀанзавай лезги халкьдин мах «Гуглухъай» тамашадин репетиция башламишна. Птица поёт, её зовут Куклука, поёт от радости, что вывели птенцы. Какая свирель! Не свирель, у неё такой голос. Я видел, как дети делали свирель из ветки плакучей ивы. Она растёт на земле. А ты сам дурак, заяц. А ты знаешь, суп из твоего мяса вкуснее, чем само мясо. Само мясо. Ина театрдин дараматда чал чи куьгьне дуст, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, машгьур манидар, Дербент шегьердин культурадин управленияда кардик квай халкьдин алатрин оркестрдин руководитель Даниял Къазиев расалмиш хьана. Эседуллагь Сеферуллаевичан юбилейдин гьакъиндай адан фикирар ихьтинбур я. Ам вичин кеспидал, кардал ашукь тир са кас. Гунагь кардин, герексуз кардин терефдар яз, кьил яз акур туш. Гьамишанда вичин кардал, вичин кӀвалахдал ашукь тир, вичин кеспи кӀанзава. Икьван вичин кардал, пешедал им ашукь кас я, за чешне къачувайди я гьадакай. Ада, валлагь, вични 40 йисан гел тунва, къени гел и дуьньядал. Заз кӀанда гьа Эседуллагь хьтин инсанар гьеле экв жезвайди ман я, инсан яш къвезва, анихъ-инихъ, белки, къе жеда, за ял яда. А Эседуллагьан чка гудай кас, Эседуллагьдин хьиз кар-кӀвалах тухудай кас къе чи лезгийрин драмтеатрда зи фагьумрай авач. Аллагьди адаз яшар гурай, Аллагьди адаз гьашкьи гурай, вичин кӀвалахдал мягькем хьун паталди гьамишанда чаз ам хъуьрез-хъуьрез кардик кваз акурай, я Аллагь. Югъ нисини жезвай чна лезги театрдин дараматда кӀвалах давамарзава. Кьвед лагьай мертебадиз хкаж хьайи чун Юлдаш Наврузбекован кабинетдин приёмнойда пайда хьана. Ина цларик квай кьетӀен шикилар, театрдин тарихда хьайи машгьур къаматар акурла, чна Юлдаш Наврузбековавай и шикилрин гьакъиндай баянар гун тӀалабна. Гзаф бажарагълу, зегьмет чӀугур актёр, киноактёр, Россиядин лайихлу артист Багъиш Мустафаевич Айдаев. Ана и шикил Ярманди Москвада Луначарскийдин тӀварунихъ галай ГИТИС-дин институтда чи лезги студия ачухнава Москвада ГИТИС-да 1950 лагьай йисуз. И шикилни, зурба шикилни вуч лагьайтӀа, ина сад лагьайди, юкьва кьве жегьил артистдин, Айдулбек Камилован, Абдулкъадир Сайдунован, гьабурун арада ацукьнава гзаф бажарагълу чӀехи лезги театрдин артист, Дагъустандин халкьдин артист Сефербек Агабалаев. Им театрдин лидер тир, гзаф михьивал кӀандай, кӀвалахидай, гьадакай за кхьенва ктабни, «Великий импровизатор» лугьуз, ваз а ктаб ава. Ава. Ахпа гьайиф хьи, факт я, зурба кас я. Зурба кас я. Има за эцигай, за кхьей «Санитар», сад лагьай зи пьеса, лезги театрди эцигай тамаша «Санитар» я. И «Санитардиз» хъсан тарих хьана. 2009 лагьай йисуз и пьеса «Санитар» французский, француз чӀалаз переводна, акъатнава, Парижда антологияда туна, «Гора языком» лугьуда. Ибурни лезги театрдин студияда за ибурукай квез рахана, квез чизва, ам артист я. О, ташкили гзаф энденизишкини ам «Ашукь Саидан» тамашада шикил я, Къияс Межидован хуьруьк кьадрик кхьенва пьеса «Ашукь Саид». Ана Хасан хандин рольда къугъвазва РСФСР-дин халкьдин артист Мурадхан Кухмазов къугъвазва, а муькуь лежбердин рольдани къугъвазва гьа вахтунда рагьмет хьайиди Аллагькъули, Аллагькъулиев. И шикилар, ибур за са-сад жагъурайди. Ибур за атанани, гьа чи куьгьне театрдай хкани, вири чкайра и тарих хвенвайди я, вуч... Асадласта. Ибур авачиз, ибур авачиз чаз как будто чаз авачир хьиз ава алатай йисар. Тарих авачир, тарих ибур дувулар, тарих. Гьикьван хъсан тарих хьайитӀа, гьакьван чун мягькем я. Гьелбетда, лезги театрдин тарихда зурба манидарар, вири уьлкведиз машгьур хьайи актёрар хьайиди я. Алай девирдани ина ихьтинбур авачиз туш. Виридан тӀварар чна кьадач. Амма чи фикирдавайди, гьам бажарагълу актриса ва гьакӀ халкьдин рикӀ алай манидар, Дагъустан Республикадин лайихлу артистка Фаризат Зейналова тир. Исамудин стха, куьне ихьтин чи чӀехи чирвал авай лидерар, чи творческий рекьяй, гьам маса муькуь рекьерайни кьиле ихьтин чпихъ чпин гьуьрмет, авторитет хьанвай инсанрикай ихьтин передачаяр ава, им лап хъсан, лап суваблу кӀвалах я. Квез чухсагъул. Наврузбеков вичи эцигай гьар са спектакльда, гьар са актёрдиз вичик вичин образ, задачаяр эцигнавай, агакьариз, гъавурда тваз, гьамиша аялрихъ галаз хьиз алахъзавай кас я, режиссёр хьиз. Зун Наврузбекован са шумуд роль, постановкада къугъванвайди я. Сифте атай вахтунда башламишна, «Житель Соколиной горы» сказкада къугъвайди я зун. Зун «Пешекар гъуьл» спектакльда къугъванвайди я, эцигай постановкада. Зун ада «Каменный гость» Пушкина къугъвайди я. Зун Медея, багъишламиша, «Медеяда» чун къугъвайди я, хордик квайбур тир, хор къугъвана. Главный рольда къугъвана зун «Дом Бернарды Альбы» Гарсиа Лорки, «Кагъазрин дердер», «Ипотекадин кьуьруькар». Зун къугъвайди я «Шарвилида», эцигай авур спектакльра, сказкайра къугъвана, иштиракнавайди я за, главный рольрани хьанвайди, гъвечӀи рольрани къугъвайди я. Режиссурадин рекьяй неинки Наврузбеков са режиссёр, Наврузбеков драматургни хъсан. Наврузбеков хъсан автор, муьжуьд ктаб кхьенвай. Наврузбекова «Санитар» кхьейди, вич автор тир кхьенвай, как драматург. Гьада «Санитар» даже акъуднава, кхьенва, Францияда переводна. Им бес чи лезги халкьдин, неинки театрдин, чи лезги халкьдин. Франциядизни кваз эгер гьада кхьей шей акъатна, эцигна, кхьена перевод хьайитӀа, гьам чи Дагъустандихъ дамахни тушни бес. Акал зун гзаф шад я чахъ гьелелигда авазва гьахьтин драматург, режиссёр. Сагъвал гурай, гьа кӀвалах ийидай, ашкъи жедай. Мубаракрай. Малум тирвал, лезги театрдин бине 20 лагьай асирдин сифте кьилера Ахцегьрин хуьре Идрис Шамхалова эцигнай. Амма лап гьа бинедилай гила къведалди театрдиз вичин кӀвал, абур алай са вичин дарамат хьайид туш. Халкьдин и хци месэладин гьакъиндай гзаф кат-калтугун гьерекатар лазим атайди я, ам кьиле тухун патал талукь ксари яргъал йисара чӀехи зегьметар чӀугуна. 2009 лагьай йисан 25 лагьай июлдиз ина, къадим Дербент шегьерда, ингье и чи кьулухъ галай чӀехи ва гуьрчег лезги театрдин цӀийи дарамат ачухзавай чӀехи вакъиаяр кьиле фена. Сифте йикъалай башламишна за, кхьиз башламишайди я арзаяр чи театрдиз куьмек гун патал, чи правительстводи, республикади, вучиз лагьайтӀа чун авай дарамат, куьгьне дарамат, ам са куьнизни театрдиз ярамиш жезвай дарамат тушир, ана гзаф четинзава. Гзаф чкаяр хьана, Дербентда чаз маса чкаяр къалурна, ахпа гьабур перестройкадин вахтунда са патахъай са чапхунчияр къвез, муькуь патахъай муькуь чапхунчияр къвез, гьабур гьа чкаяр чавай вахчуна, лезги театрдивай, Ахпа, стха, эхирки 1997 лагьай йисуз чаз гана чи адалди, и Дербентдин горисполкомдин къарардалди гана и кинотеатр «Юбилейный» под реконструкцию. И кӀвалах 97 лагьай йисалай башламишна фена. За лугьун са гаф, и кӀвалах вилик финин патахъай гьа вахтунда гзаф куьмек гайиди я Дагъустандин Госсоветдин член Яралиев Имам Музамудинович. Ам чи глава исятда администрациядин. Зи фикирда ава, ада гьикӀ совещаниеяр тухузвайтӀа зунни алаз, эвериз Совминдин работникриз, заз чиз гзаф куьмекар гайиди я. Ахпа заз акуна абур рикӀе, гьадалай гуьгъуьниз прокурор хьайитӀани республикадин, гьамиша гуьзчивилик квай тир. КӀвалахар вилик фена, 2009 лагьай йисуз 25 лагьай июндиз чун иниз хкведайвал хьана, чаз и дарамат эцигна, куьтягьна лагьана. Гьелбетда, 85 касдикай ибарат тир, вични яратмишунрин и коллективдиз регьбервал гун са регьят кӀвалах туш. Эхь, гьар са гъвечӀи хизанда хьиз, инани наразивилер, цуру рахунар, гьатта буьгьтанар, фитнеярни арадал къвезва. Им ахьтин месэла я хьи, яратмишзавай коллективда наразивилер, къал-къул жедай шей я. Месела къачуртӀа, эхиримжи йисара Москва шегьердин кьилин театррикай сад тир Театр на Таганке. Инани Юрий Любимовахъ галаз уьлкведиз малум хьайи кьуьруькар, наразивилер кьиле фена. Амма чи кьатӀунра вахтуналди арадал къвезвай и татугайвилер куьлуь-шуьлуьяр я. Кьилин месэла театрда датӀана кӀвалах давам хьун я. Вични вини дережада, яратмишзавай ксар, вич художественный руководитель руьгьдай ават тавун я. И жигьетдай яргъал йисара лезги театрдин кьилин художник юлдаш Исакьов Демиран фикирар ихьтинбур я. Человек очень интересный, как режиссёр он очень вдохновляет меня лично как художника. Гзаф интересный инсан я. Художник хьиз зун ада руьгьламишзава. Ада вичин эсерра заз чӀехи таъсирзава. Зун, гьелбетда, адан фикирар вири жуван эскизралди сегьнедиз акъудиз алахъзава. Яратмишунрин кӀвалах ахьтинди я хьи, чи арада ара-бир къалмакъалар, цуру рахунарни жезва. 1992 лагьай йисуз «Каратист» тамаша сегьнеламишдайла, чун къалриз акъатна. Нетижада зун театрдай экъечӀна. Гуьгъуьнлай зун гъавурда акьурвал, а кас гьахъ тир. Ада иллаки кӀвалахдин ери, дережа патал гьарай-эверзавайди тир. Зун гъавурда акьурвал, чавай вини дережада санал кӀвалахиз жеда. ГьакӀ хьана зун элкъвена иниз хтана. Чна санал кӀвалах давамарзава. За гьисабзава хьи, яратмишзавайбурун кӀвалахда ибур жезвай дуьшуьшар я. Эседуллагь Сеферуллаевич за зи пешекарвилин руьгь хкажзавай кас яз гьисабзава. Ам новатор хьиз я. 70 йисан юбилейдин гьакъиндай къуй адахъ мягькем сагъламвал ва гележегда мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Это, ну, а по поводу Наврузбекова, он как для меня, как новатор, как человек, который меня вдохновляет, мне очень интересно. Я хочу пожелания какие-то ему, можно? Здоровья ему, прежде всего, всё-таки 70-летию, дальнейших творческих успехов. Искусстводин чӀехи устадрин махсус мярекатарни чпиз кутугайбур хьун лазим я. 2002 лагьай йисан 25 лагьай январдиз къадим Дербент шегьерда Эседуллагь Наврузбекован 60 йисан юбилей кьиле фена. Вири халкь патал тамам сувариз элкъвей и чӀехи мярекат шад гьалара, лап вини дережада кьиле фена. Гьа аямда Дагъустан Республикадин прокурор, Дагъустан Республикадин Госсоветдин член юлдаш Имам Яралиев кьиле аваз, Дербент шегьердин администрацияда тешкилнавай и чӀехи межлис гзаф гурлуз кьиле фена. Ина лезги театрдин коллективди гьазурнавай тамашайрин чӀуквар, концертдин программа, сегьнедал рахунар авур юлдашар акурла, сиви-сивди ацӀанвай залда авай тамашачияр гьейран хьанвай. Инал Дагъустан Республикадин халкьдин артистка, халкьдин билбил, сегьнедин шагь, лезги халкьдин такабурлу ханум Дурия Рагьимовади вичин рахунра къенин юбиляр Эседуллагь Наврузбеков театрдин генерал я лагьана къейднай. Юбилейдин кьилин улам ам тир хьи, юбилярдиз театрдин коллективди аялар къугъвадай гъвечӀи машин, Имам Яралиева лагьайтӀа, кӀуьд лагьай нумрадин халисан «Жигули» машин багъишна. Эседуллагьдиз, чи художественный руководительдиз вичин 70 йис мубарак ийиз кӀанзава. Аллагьди чандин сагъвал гурай. Мисалди лагьайвал, шад вакъиа я, гьавиляй шад гафарни кӀанда. Агалкьунар авазни, агалкьунар генани хьурай. Са кьадар тамашаяр эцигна ада, ирид ктаб кхьена. Ам как сценарист яз выступать хьана, как автор яз хьана, пьесаяр кхьена, ктабар кхьена. Авур кӀвалахарни хьайила къимет гудайбур авазва. Театрдин машгьур устаддин къенин и кьетӀен юкъуз адаз дуьньядин винел вичин уьмуьрда виридалайни багьа, багъри ва играми касдикай кьве келима рахун тавуна таз жедач чавай. Эседуллагь Сеферуллаевича чпин арада вичин хцихъ галаз авай алакъайрикай «Хцихъ галаз суьгьбетар» тӀвар алай урус чӀалал махсус ктаб акъуднава. Ктаб кӀелзавайди гъавурда акьазвайвал, бубадиз вичин хци иллаки вичин пеше кьуна, вичин ирс давамарна кӀанзавайди ашкара жезва. Къапунавайди тӀуруни къачуда, лугьуда бубайрин мисалра. И камаллу келимайрин гьакъикъатвални ана чир жезва хьи, 2008 лагьай йисалай Сеферуллагь Эседуллаевича Москвада ГИТИС-да, яни Россиядин театральный искусствайрин академияда кӀелзава. Зун кьведра фейиди Франциядиз, вирна, 98 лагьай йисуз, 3 лагьай йисуз, и чи Кавказдин авторрин абурухъ галаз, векилрихъ галаз театррин. Гьана гьа пьесаяр за представитна, зи пьеса, абуру чпи пьесаяр, курла гьам бегенмиш я, переводни гьана акъуднавун ама. Гьадалай гуьгъуьниз за кхьиз башламишна пьесаяр. Пьесаяр, и зи кьилелла портретар, Сулейманакай кхьенва за драма жегьил вахтункай, вахтаркай. Кхьенва за пьеса Магомед, Мегьамед Ярагъи, адакай пьеса. За кхьенва Гьажи Давуд, Гьажи Давудакай пьеса. Ибур вири лезги театрдин сегьнедилай чи тамашачийриз акунвайбур. Лезги театрдин гуьзел дараматда кӀвалах куьтягьна кьулухъ юлдаш Наврузбекова чаз вичин кӀвализ хтун теклифна. Къейдна кӀанда хьи, ам яшамиш жезвай утагъарни тамам театрдин кабинетриз ухшар я. Ина жуьреба-жуьре шикилар, вичиз ярар-дустари багъишнавай ядигар шейэр, алатар ава. Ина адан чӀехи ва девлетлу ктабхана кардик ква. Эседуллагь Наврузбеков заз 1990 лагьай йисалай чидай кас я. Вуч достойный инсан я, чи лезги халкьдин искусство вилик тухузвай кас я. Гьада гзаф зегьмет чӀугунвайди чи лезгийрин эпос вилик тухун патахъай: Шарвили, КӀери-буба. Заз и юбилейдин йикъара гьадаз инлай кьулухъни вичин кӀвалахда, уьмуьрда еке агалкьунар хьана кӀанзава, еке устадвилер хьана кӀанзава вичин кӀвалахал. Вичиз халкьдин арада мадни гьуьрмет хьун кӀанзава заз. Лагьана кӀанда, театрдин искусствайрин чӀехи устаддиз талукь ксари, гьукуматди талукь тир къиметни ганва. Ам Дагъустан Республикадин госпремиядин лауреат, Дагъустан Республикадин халкьдин артист ва Россиядин лайихлу артист лагьай гьуьрметдин чӀехи тӀварарин, наградайрин сагьиб я. Гьелбетда, ибур неинки адавай вичивай, вичин хизанривай ва вири лезги халкьдивай дамах жедай хьтин агалкьунар я. Яшамиш хьурай вун, гьуьрметлу стха. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна Дагъустан Республикадин халкьдин артист, Россиядин лайихлу артист, Дагъустан Республикадин госпремиядин сагьиб, машгьур